Дамба-Хуурактың «Тыва алфавит А-дан Я-га чедир» деп бижээн шүлүүн мен силерге ам тыва дылыңарны кажан-даа утпаңар, тыва дылыңарны хүндүлеп чоруңар, хумагалап чоруңар дээштиң номчуп берейн, уругларым, шүве? Тыва алфавит А-дан Я-га чедир. Алфавитти ажыдарга, А баштай ажыттынар. А-дан тура 36 албан херек үжүктер бар. Үжүк санай шүлүктептейн, үүжези байлак дылым. Доозазын доктааткаштың, тода кылдыр номчуп берейн. А деп үжүк. А дээрге А деп үжүк. Аалымдан ааржы дег аккыр чараш анайларым мээ, авам, ачам, акым, чаавам аваангырын аянзыырлар. Б деп үжүк. Бо тывалаарда «бы» дээр. Б деп үжүк. Баглаажында бажын былгаан, байзалары барык барба, базар оюм бардамнанып, багдан былдап былгыртынды. Билдиңер бе? Б деп үжүк. Ам В деп үжүк. Ветеринар Валя угбам вареньези дыка чаагай. Варенье чаагай боор ийик бе? Волейболдаар, вальстаар, вермишельден быдаа кылыр Валя угбай. Ам Г деп үжүк. Газтыг суугу магалыг-ла. Гарнир-биле гуляш кылыр, гармонь ойнап, гитаралап, гастрольдаар артистерни. Д деп үжүк. Д. Д. Диң-диң диңмирээшкин, диңми даажы диргилээр-дир. Дидим эвес дуңмаларым дидирей-дир, дужоктанма. Е деп үжүк. Е. Енисей ол Эне-Сай-дыр. Еленага айтып бээр бе. Европа бөмбүрзектиң эге хензиг кезиинде-дир. Билдиңер бе? Ё деп үжүк. Ёлка кажан аалдап кээрил? Ёзулуг шын Чаа чылда. Ёзу-чаңчыл сагып тургаш, ёлкалап байырлаар бис. Ж. Ж деп үжүк. Журналистер аалывыска «Жигулилиг» чедип келген. Журнал, кино, чурук кылыр журналистиң ажылы солун. З. Зоопарк барыксаар мен, зебра, зебу көрүксээр мен. Зонтиктиг танцылаарын Зоя башкы өөреткен. И деп үжүк. И. Идик-хевиң илчиретпейн, илиир-ле базып ал дээн. Ие сөзүн ижип болбас, идегелдиг изин истээр. Билдиңер бе? Й деп үжүк, й. Ийе. Йөрээлдерни салырыңга, йөрээгениң албан бүдер, йөрээл, мактал айтып өөрен, йөрээл бүрү өйлүг, черлиг. Билдиңер бе? Йөрээл. Й деп үжүк. Ам К деп үжүк, к. Кызырак-Кара кызып кээрге, кызыракты караңнаткаш, көрген кижи кайгаар катып, көңгүл долдур кааш карбаар. Л деп үжүк, л. Л, ийе. Лааза долдур өшкү сүдүн Лариса ижип төтпээн. Лаа чырыынга тоолдажырга, ылап-даа дег хуулгаазын. М деп үжүк-түр ам. М, м, м. Маңнаксынган мал-маганым маалаар-ла. Маңгырларын, майыктаажын дүрген кеткеш, маажым-на маңнаптайн. Н деп үжүк, н, н. Номум номчуп, ноюрзааным ногаан шыктыг Нарын хемим, нояннарның найыр дойлаар номнал, нүүрлүг, намдарлыг чер. Ң деп көрүңерем. Ң. Ол дээрге тыва үжүк-түр. Ң. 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 Ң деп үжүк ыяңгылыг, Н-ниң соонда уттуп болбас. Тыва сөстер ң чок болза, дыка хөйү утка чок боор. Билдиңер бе? О деп үжүк. Оялыктың ортузунга оолдар, кыстар олурупкаш, оюннарны ойнап-ойнап, онаалгавыс ончалаар бис. Ө. Ө. Бо дээрге база тыва бир үжүк-түр. Ө. Өндүр сөстүг өгбелерден, өөреткен башкылардан өөренип, өлчейлээли, өг-бүлеңни өөртүп чор. Билдиң бе? Өг-бүлени өөртүп чор. Билдиңер бе? А П деп үжүктү номчуп берейн бе? П деңер даан. Пар ыяштың баарында пага пөрүп бакылай-дыр. Пөшке өңнеш барык дөмей пөс таавы быжындызы. Р! Эр-хейлер. Республикавыс Тывавыста район, кожуун саны чежел? Рефераттан бижип хынааш, рельеф картадан дилеп тып аал. С. Сериин салгын сылдыраңнаан сесерликке селгүүстеп, сайда самнаан сайлыктарны салаа базып санаалы. Т деп үжүк, Т. Т. Тараа чалгаан дазы шөлдер таанда чараш, тааланчыг. Тараам турда, тодуг-ла мен. Тарак-биле таалап чиир мен. У. Угулза дег уш огузун ужадарлыг Улуг-Хемим. Угбазы дег, дуңмазы дег уткуй углаан уннар ужу. Ү деп көрүңерем, уруум, оглум. Ү, ү, ү. Ол-ол, Ү. Ү дээр база бир тыва дыл-дыр, эки сактып алыр. Билдиңер, тыва үжүк-түр. Үндезини үжүктерде үлегерлиг үжүглелим. Үүжезин үлешкештиң, үезинде үдежир бис. Ф деп көргер. А тывалап Ф дээш-тир. Ийе, Ф деп, тываларда Ф. Ам орустарда. Филармония дыка солун, фойезинде фортепиано. Физика дыка берге. А физкультура дыка эки. Х деп көргер. Хавак хелбээ хаактарга хамнаарактар, хектер хонар. Хаяалыг хүн хүннеп кээрге, хамык бойдус дирлип келир. Ц. Циркке кайгап көрдүм. Цыганнарның танцы-самы. Центнер чедир цементини циркач чайлыг көдүрүптү. Ч. Ч. Чайын чайлаг чайраңнаар, чечек-чимис чылчырыктаар, чаашкындан чаяаттынган чеди чалаа челээш чараш. Ш деп көргер. Ш. Ш. Аас. Ш. Ширбииш-биле ширтек ширбиир. Шалыыш-биле шалыттынар. Шүүр-биле шүүреттинер, шанак-биле шанактаныр. Щ. Щ. Щеткалар аңгы-аңгы. Щетка диштиң, идик-хептиң. Шүүр-биле шүүреттинер, шанак ол, щетка Щ. Ам бирже. Щеткалар аңгы-аңгы. Щетка диштиң, диш чуур, идик-хептиң. Щавельден холуп тургаш, щиден, борщтап кылып чиили. Кадыг демдек. Кадыг демдек дээрге мындыг демдек, кым көрбеден, бо. Мындыг бо. Бо. Кадыг демдек, канчап бардың? Кажанда-даа бисти кагба, өк-биле адаар кылдыр өгбелерден дөзүлендиң. Ы. Ы, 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 ы. Ыглап-сыктаан ындын болба, ырлыг-шоорлуг, хөглүг чору. Ылап шынчы эжиң-өөрүң ынаныштыг ыдыктап чор. Чымчак демдек дээрге ам чаа кадыг демдек бо моозу, аның ышкаш, бо ужу-ла доортунган, че, билдигер аа, чымчак демдек. Чымчак демдек дыка чымчак, чымчаңнадыр адаар херек. Кандай кылдыр ажыглаарга, кадыг кылдыр дыңналы бээр. Билдигер бе? Э деп көргерем. Э. Э. Ээргиишке ээрген чүңүм эргин ажыр элээн херек. Эне мени эргеледип, эр хей дээрге, эрес кирдим. Ам Ю деп көргерем. Ю. Ю. «Юность» деп лагерьде Юра биле Юля чоруур. Юбилейи база болур, юбка, хөйлең алзын дээн-дир. Ийе? Я деп көргерем. Я. Я. Язы-сөөктер янзы-бүрү: якут, башкир, алтай, тыва. Янзы-янзы чечектерден ягаан өңнүү онза көстүр. Билдигер бе? Ынчангаш бо алфавиттен шак бо шүлүктерни силерге номчуп берген ужурум болза, тыва дылыгарны кажан-даа утпайн чоругар. Билдигер бе? Тыва дылыгарны хумагалап чоругар, камнап чоругар. Билдигер бе? Ол. Ынчангаш силерге бо Орлан Дамба-Хуурактың «Тыва алфавит А-дан Я-га чедир» деп шүлүктү номчуп бергеним бо-дур. Дыңнааныңар дээш четтирдим, эр хейлер. Часкагар-даа.